यहीं आने का बोला ना जितेन ने इसी प्रोग्राम में? हाँ, इसी प्रोग्राम में बोला। आज अपने पैसे निकाल के रहना है उससे, कुछ भी हो जाए आज अपने पैसे लेके चलेंगे उससे। बिल्कुल, हाँ। ठीक है। वो संगा भाई, वो है, वो है। पैसे कब देगा तू? कैसे पैसे भाई? 1 महीने पहले 10,000 रुपए लेके आया, भाई को चूतिया बना रिया है। आज दूं, काल दूं, कब देगा पैसे? बता, कब देगा तू पैसे, है? देखो, 2-3 महीने हो गए चूतिया बनाते बनाते। नहीं, तू आज पैसा देना ही पड़ेगा तुझे। पैसे भाई, कब दिए तुमने मुझे? जितेन तू ही है ना? जितेन? जितेन, वो तो मेरा भाई है। वो जितेन तेरा भाई है? कहाँ है वो? वो जितेन तो वो खड़ा उधर। पैसे कब देगा तू? पैसे? कौन से पैसे? ज्यादा बेवकूफ मत बना, तुम दोनों भाई एक जैसे लगते हो। उसको ठोक देते फालतू हम। तू जितेन ही है ना? कौन जितेन? जितेन तो मेरा बड़ा भाई है, मैं तो राहुल हूँ। तो जितेन कहाँ है? जितेन तो कार्यक्रम में है। अरे यार। क्या हुआ भाई? अरे भाई, अपन जुड़वा के चक्कर में आज मैं बच गया यार। भगवान ऐसे जुड़वा भाई सबको दे यार।